معاملات ہم گیش ءُ گیوار باں، اودءِ مہلوکانی واستہ ہم آسراتی بی، آہانی واستہ چُکانی میڈیکل سیٹے بی یا نوکری ملازمتے بی یا دگہ کارے بی، تو اے حوالہ فائدہ بی۔ لازم آبادی کہ گیش بنت تو آئی کم ءُ گیشی بنت۔ تو اے بابتءَ مروچی ما تمپ ڈسٹرکٹءِ گیشتر ذکر کنیں۔ ہو، مند آئی ایریا اِیں، پرچہ کہ مند ہم نو کیچءِ تہا اِیں، بلے آ ساری یکیں جاگہ اِیں، یکیں علاقہ اِیں، یکیں، آئی بابتءَ ہم ما مہماناں جست ءُ پرس کریں۔ شرف دراں، اے سرحالءَ چہ سیادی داروکیں دو شخصیت گوما ساڑی انت کہ آہانی تعلق گوں ما علاقہ ءُ دمگءَ اِیں۔ مئے اولی مہمان انت تو واجہ ھوتی خان۔ واجہ وشّ اتکے مراگشءَ۔ وش دل، وش۔ طبیعت نام تو جوڑ ڈاکٹر ہے؟ صاحب۔ واجہ سا، ھوتی سا مدام دیوانءَ کہ وت نبشتہ کاری، زانتکاری اور ڈپٹی ڈی او بوتہ اور کار کتہ، ایجوکیشن فیلڈءَ آئی تعلق اِیں۔ تو سماجی حوالہ سوشل اِیں، علاقہ ہم وزٹ ءُ تر ءُ تاب ہے۔ تو مارا گیشتر وتی علاقہءِ بابتءَ سرپدی دنت۔ شرف دراں، دگہ ورناہیں آفیسرے گوما ساڑی اِنت، جابر بلوچ۔ جابر وشّ اتکے مراگشءَ۔ مہربانی، طبیعت تمنا جوڑ۔ پر خیر۔ جابرءِ تعلق ہم ڈسٹرکٹ تمپءَ اِیں ءُ بالیچہ کہ ایریا اِیں، تعلق اِیں، تے وت نوں سیکشن آفیسر اِیں فوڈ ڈپارٹمنٹءَ۔ تو لازم آئی ایریا ءُ علاقہ اِیں، آ وتی علاقہءِ بابتءَ گشتے سرپدی دمین دنت تو سب تینی مگر ہوئے۔ تمپ ڈسٹرکٹ بوئگ چنچو تمپءِ مردمانی واستہ فائدہ اِیں او تو چے سرپدی دے، ایشیءَ چہ ابید مہلوکءَ چے فائدہ بی؟ او تو اے بابتءَ مارا سرپدی دے۔ سر، اے یک بلاہیں اسٹریگل ایشی پشتءَ نا۔ ہاں۔ 88ءَ چہ اسٹریگل شروع بوت تمپءَ ڈسٹرکٹ کنگءِ۔ 88؟ ہو۔ ایم پی اے آ زمانگءَ میر محمد علی صاحب ءَ۔ ہو۔ بلے مئے ایریا کسیں چونکہ دراہیں قبیلہ ہیں مردم، سربراہیں اودا نا، ہاں۔ انچو دشت بی، ہم مند بی۔ ہاں۔ تو نے ہر کسءَ گوشت کہ منی ایریا بی نا، ہیڈ کوارٹر منی ایریا بی، فلان بی، ہمے وجہ، ہاں، مطلب اے ڈسٹرکٹ دیمءَ نہ شو۔ ما یا پیم ہمے گوشتہ کہ اگر کیچ یک ڈسٹرکٹ بیتہ نا، او منی خیال ہے بلوچستانءِ توکا موسٹ پاپولیٹڈ ایریا کسے کیچ ہے نا، ہاں، آبادی لحاظ سے۔ انگا منی خیالءَ تو اے ڈسٹرکٹ وہ بھی گنجائش ہو است۔ انگا ہستے، بالکل ہستی۔ دشتءَ کہ بگر نا، ہاں، چہ ایران بارڈر اِیں، اود چہ بگر تو بیا دا کسے مند تک، میرانی ڈیم، ہو۔ ہاں۔ اے نیمگءَ مند کوہءَ گوں ٹچ کنان۔ آنگو بلیدہ بلاہیں علاقے۔ آنگو بلیدہ وغیرہ۔ بلے فائدے گزاریں، تئی سیٹ بڑا، میڈیکل ہے، ایجوکیشن ہے، تعمیرات شروع بی نوکیں، زمینانی ویلیو بڑی، ہاسپٹل پچ باں، ہوٹل پچ باں، ملازمت ترا باز رسی، سرپد ئے نا، سستا مزدور ترا رسی۔ ءُ مستریں مسئلہ ہمیش اِیں کہ ایجوکیشنءَ سک باز فائدہ ہے۔ سے چار انچیں کردار تئی خیالءَ کہ بوت کناں کہ ایشی پشتءَ ضرور کردار آوانی استیں، بل تئی خیالءَ؟ سر، کردار ادا ہرچی کہ مئے ایم پی اے بیتگ، ہر کسءَ وتی دورءَ کوشش کتہ۔ ہاں۔ من تاں چو فرسٹ کستے، یعنی اولی کوشش میر صاحبءَ کتہ نا، میر محمد علیءَ۔ اودا ظاہر ہے کم کہ ناچاکی بیتہ، کیچءِ ایم پی اے زاں گوشتہ کہ نا، اے مہ بی، بی تو کیچءَ نقصان بی۔ اے حقیقت ہے، مطلب ہنی چہ ہوٹلاں یا پرزوکاں، ٹیکسی پلان وغیرہ تربتءَ ظاہر ہے کمیں متاثر ہو بی، چہ ہاں، آ ڈسٹرکٹ نوکیں جوڑ بیتہ نا۔ لوکل ایڈ کنگی تو تربتءَ اتکے، ہر کسءَ لوگ نہ بیتہ۔ ارے ہوٹلءَ کمرہے کتگی، سوزوکی کرایہ کتگی، ہاں، وغیرہ وغیرہ۔ آہگ روگءَ خوار بیتہ۔ آہگ روگ پلان پلان۔ سیرے ماہیگ زورت ءُ لوگءَ بورتہ تربتءَ چہ۔ نے تربت کہ جدا بیتہ، ءُ تمپ جدا بیتہ، ظاہر ہے لہتیں اثر ءُ کپی۔ بلے مجموعی صورت ایش کہ فائدہ دوئیناں ہستیں۔ کیچءِ مردم ہم فائدہ اِیں، ءُ تمپءِ علیحدہ بیگ، ءُ تمپءِ گا ءُ سک باز زیادہ نا۔ من یاد ہے ما چار پانچ سال پیسر یک گروپ ایڈ کو۔ اوہ۔ تمپ ڈسٹرکٹءِ سرا نا، واٹس ایپی گروپے۔ جی۔ ما اسٹریگل شروع کتہ شیا۔ ہاں۔ ہرچی کہ سوشل مئے سنگت بیتگاں، وانندیں سرپدیں۔ ہاں۔ گڑا اسٹریگل مئے چلتہ توا دیا۔ گوستگیں حکومت، ہاں، بالکل نوٹیفکیشن بیگی ہے۔ بلے رندا معلوم بی کہ مردمے ایشی توکا کم کہ ٹانگ اڑائی کتگ، ہمے واستہ آبر نہ بیت۔ اے مردم کا آت کرنے ہیں، ظاہر ہے شما مدنی کوشش کو سے ایم پی اے مارا نا۔ اینا مجید، حاجی برکت صاحب اِیں، اصغر صاحب اِیں۔ ہاں۔ شاں وتی جوز شروع کت ءُ وتی ڈسٹرکٹ علیحدہ کو چکی چا۔ باز جوان۔ جی شرف داراں، ڈسٹرکٹ تمپءِ حوالہ گپ بوئگا اِیں کہ نوکیں ڈسٹرکٹ جوڑ بوتہ ءُ آئی علاقہ چہ سیادی داروکیں دو مردم ہم ساڑی اِیں۔ تو لازم آئیءِ فائدہ باں، لازم چیز کہ ڈسٹریبیوٹ بی، الگ جدا بی تو آئیءِ بی، آئی سر، کیچءِ سر ہم آبادی حسابءَ بوجھے بی، لازم تک ادا چہ کنورٹ بی۔ تو انگا ہم کیچ ڈسٹرکٹ چونیں مزنیں، انچو کہ من گپ ءَ اتاں بلے دا وت ایک بلائیں جاگہے، پدا دشت بہ داں کہ تو ہر علاقہ اگاں ضرور یک سرکلے تہا بی، آئی سرا کمک، آئی کار زیادہ بوت کنت۔ جابر صاحب، تو اے سوبمندی ءَ وتی علاقہ ءِ سبب ءَ چے سرپد بے، پرچہ کہ تو اسٹوڈنٹ زمانگ ءَ ہم چو تربت ءَ روگ ءُ آہگ ءَ کسے لوکل، کسے چے معاملات بوتا۔ نوں اگاں دراہیں چیز تربت، تمپ ڈسٹرکٹ ءِ تہا بنت تو لازم آئی آسراتی وتی جاگہ بنت۔ مہلوکانی واسطہ چون وشیں حالے بوتا، اے بابت ءَ بس۔ ہاں، مہربانی دوستیں ساری، من تئی منتوار کہ تو یک بری پدا وتی پروگرام ءَ مارا لوٹائینت۔ جی، جی۔ اور دومی ایشی بچا کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس کہ بنا یا کہ ڈسٹرکٹس بنا، ظاہریں ایشی فائدہ اودے علاقے مردماں باں۔ او بلے چونکہ ساریا، مرچی 3-4 ماہ ساری، مطلب ما تربت ڈسٹرکٹ ءِ توکا بوتگیں، اگاں تو پاپولیشن ءَ بچارے پوری بلوچستان ءَ، گڑا تربت مطلب کوئٹہ ءَ رند ہما سیکنڈ لارجسٹ ڈسٹرکٹ بوتا بلوچستان ءَ کہ تقریباً 26-27 لاکھ کی پاپولیشن بوتا۔ تمپ بھی ظاہر ہے ہمائی بہرے بوتا۔ اگر تو ایجوکیشن ریشو بچارے، لٹریسی ریشو بچارے، مطلب تربت ءِ لٹریسی ریشو، ایجوکیشن ریشو 60% پلس بوتا۔ مطلب اگر بچارے تو پوری ہائی، یک ہائیسٹ لٹریسی ریشو ہی۔ تو ہمے حساب ءَ اگر نوں تمپ تربت ءَ چی جدا بوتا، تربت ءِ یک ڈسٹرکٹے بنتا، نوں اگر ما تمپ ءِ بارہ ءَ گپ بجنے، ظاہر ہے تمپ ءِ ہما کہ ریکوائرمنٹ آں ڈسٹرکٹ ءِ پورا کنگ ءَ، مطلب تمپ آئی ریکوائرمنٹ ءَ پورا کن، تمپ ءِ یکے تو ایشیں کہ ہما ایریا ایں، پر اسکوائر کلومیٹر ما گوشنے تقریباً 3500 اسکوائر کلومیٹر آئی ایریا ایں۔ چونی اگاں تو ڈسٹرکٹ ءِ جندے گپا باؤنڈریز بگوشے، تو ہما کہ میر آباد کہ یونین کونسل بالیچہ ایں، مطلب ہمیدا اسٹارٹ بی تاں ردیگ ءَ مند ءَ بروئے۔ بلے اگاں تو پدا ہما کہ الیکشن کمیشن ءَ کہ ہما حد بندی کتگا کہ تو اگاں آئی ءَ بچارے، فی الحال انوگی کہ کانسٹیٹوئنسی تمپ ءَ انو مطلب یہ اسٹارٹ بی گنا کلاتکا بغیر تا مند ءَ برو، مطلب یہ کہ کانسٹیٹوئنسی اے کہ پی بی 40 7 منی خیال ءَ گوشنتی۔ نوں ظاہر ہے نوکیں ڈسٹرکٹے جوڑ بوتا، نوں اے ڈسٹرکٹ ءِ توکا علاقہ ءِ مردمانی واسطہ درستاں چہ مستریں فیسلٹی ایشیں کہ علاقہ ءِ مردمانی ہر وڑیں مطلب کارے بی، بجائے کہ تربت ءَ برواں، مطلب ایشانی کار ہمودا تربت ءَ بباں۔ او انو مطلب یک خوشائن گپے کہ ریسنٹلی ماہے ڈیڑھ ماہ ساری اودا ڈپٹی کمشنر بھی پوسٹ بوتا، اسسٹنٹ کمشنر بھی اودا ہستے۔ مطلب مین چیز یک ڈسٹرکٹ ہے کہ تو ڈسٹرکٹ ءَ جوڑ کنے یا آئی ایڈمنسٹریشن ایں کہ آئی پریزنس ضروری۔ جی۔ ایڈمنسٹریشن ءِ پریزنس بی گڑا باقی سجی کار باں۔ ظاہر ہے نوکیں ڈسٹرکٹ ءَ ٹائم لگی، آئی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ءِ واسطہ، انفراسٹرکچر ڈیولپ بی، روڈز بہ بنا، تئی ہما سیکرٹریٹ بہ بنی، ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریٹ ایں، تئی اودا ڈی ایچ کیو ہاسپٹل بہ بنگی، اودا تئی باقی ڈپارٹمنٹس ہستاں، آنی آفیسز بہ بنگی، انفراسٹرکچر مطلب ہستیں تو بلائیں چیلنج ایں، نوکیں ڈسٹرکٹ ءَ زریں جوڑ بوتا، نوں ڈسٹرکٹ کہ نوٹیفائی بوتا، جوڑ بوتا، مطلب نوں ہمیش ایں کہ اے صرف کاغذانی حد تک مہ بی، ہما کہ بیسک ریکوائرمنٹس آں کہ یک ڈسٹرکٹ ءَ بایدی آ بی، مطلب انفراسٹرکچر کار اسٹارٹ بی بایدی۔ باز جوان۔ لازمی وھدے کہ چیزے کہ بندات بی، آہستہ آہستہ میزان میزان آدگہ کار بوان با، لازم اے پدا پروسیس ہم وقت حساب ءَ۔ بلے جوانیں گپے کہ مہلوک واسطہ آسودگی بی، پرچہ کہ اے علاقہ دور انت چہ تربت ءَ، پدا راہ نیست انت، روگ و آہگ یک بلائیں جنجالے و اے معاملات انت۔ زر منی یک کشک من ہمی شما اگاں دوئیں گپا سرپد، تحصیل دنیگا مطلب جوڑ نہ بوتگا نا؟ بلے۔ ڈسٹرکٹ کون مقام؟ مند بیت سب تحصیلی، ہنی سب ڈویژن کتگش۔ ہاں۔ یکی نگورے۔ نگورے، ہاں۔ پیسر سب تحصیلی بیت، یعنی تحصیلی کتگ بنی حالا سب ڈویژن انچو۔ ہاں۔ یہ گیچ گیوار سب ڈویژن، تحصیل سب ڈویژن مطلب ایشیں کہ اسسٹنٹ کمشنر نندی نا۔ اچھا، میں کہ من دے تو گو، دومی من دے یکی نگورے نا۔ نگورے، ہاں۔ دشت نگور نا، یا قطری دا چکو دے، ہاں، نگور گونے، نا۔ گونے، گورا۔ تنی دی گونے ہو۔ ہاں۔ چو کوشش بھی ہے گائیں۔ چیزی مردم مطلب چیز را اسٹرگل کنگ ءَ انت۔ تو زانے کہ بل نگورے گپا تو۔ ہاں، او شما بل نگورا مندا چہ اے واسطہ کاشی کہ مارا ڈسٹرکٹے برسی نا۔ میران ڈیما تک برو ایران بارڈر ءَ نا۔ جال دشت، بورز دشت دوئیناں ہور کنن نا۔ دشت ڈسٹرکٹے بی۔ ہاں۔ تنی ودی و ہستیں۔ اے مئے ایم پی اے کوشش کنگا کہ بل مندا گو ہور ہے نا۔ اگر کترے راہ پاش بہ بی، ترا معلوم ہے، 20 دقتے راہ ہے، 20 منٹے راہ ہے نا۔ او اے مند ایریا واسطہ چیچو فائدہ بوتا، مند مہلوک ءِ واسطہ؟ سک فائدہ ہے نا۔ تو ہر وڑیں کار، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام واسطہ تربتا شتگ، لوکل گرگا تربتا شتگ، پاسپورٹ گرگا تربتا شتگ، علاج تربتا شتگ، مثال نا۔ انچو کہ سر گوشگا، ادا نے ظاہر ہاسپٹل نوکیں اڈ بی۔ دگہ یک چیز ایڈوانٹیج ہے نا کہ اے پوریں ڈویژن ء مکران ے شرتریں جاگہ کہ زمین زرخیز ہے، آپ ہے، ہمے ایریا ہیں۔ یعنی تو بگر چہ بالیچہ، بلکہ چہ ناصر آباد ءَ بگر تک بیت مندا۔ اے زمین آپ ہاں، او زمین فراوانی سک باز ہے نا۔ تو ڈسٹرکٹ تمپے گا تو چہ کلاہو شروع کن، تا برو تے ردیگا، اے دست آ دست زمین سک باز ہے۔ مندے تو دیتا ترا دان ہے سک باز نا، او زمین الکلائن نہیں، مطلب زرخیز زمین ہے۔ اگر سرکار کسے مئے کہنا دوبارہ بحال بکن کاریزاں، تو بغیر کسے ڈیزل او بغیر جنریٹر کسے آپ کے برزا نا، تو یک بلاہیں اثرے کپی علاقہ سرا نا۔ نے اے مئے ہرچی کہ نمائندہ ہیں، ایم پی ایز ہستاں یا باقی آفیسر مئے علاقہ، آ اے چیز بکنن، مردمان کسے فیسیلیٹیٹ بکنن، ایگریکلچر ڈیولپ بی یا دگہ کاروبار بی، چونکہ بارڈر قریب ہے۔ اچھا، مندا ما صرف چاول پاکستانی وریں، باقی ہر چیز مئے ایران چکے ہیں۔ فروٹ، مئے دہی، مئے شیر، مئے سبزیجات دروہ، مطلب ایران چکا۔ وجہ ایش کہ ٹچ ہے نا۔ تو فروٹ خراب نہ بی۔ اچ کراچی، اچ کوئٹہ فروٹ کاری مندا و ظاہر خراب بی نا۔ اب تو نزدیک ترین و 18 کلومیٹر ہے نا۔ و پتہ ہے سر بلاہیں انکم ہم ہستی نا۔ مند ردیگا کاروبار کہ بیگئے ہیں، تو قانونی، لیگل کاروبار بیگئے ہیں۔ مئے ٹوٹل مند ہرچی کہ بزنس مین ہیں، اشی علاوہ پشتون ہیں، دگہ دگہ علاقے ہیں مردماں، اگر ہمیشی یک سیک کے چارک بدے ہیں، تو ڈسٹرکٹ و آباد بی۔ نے بچا، ایشی سرا نے پلاننگ کرنے کی ہے نا۔ تئی علاقے ہرچی کہ منسٹر ہیں، ایم پی ایز ہیں، آفیسر ہرچی ہستاں، ایکسپرٹ ہستاں، باقاعدہ نوکیں ڈسٹرکٹے برندا ایشی سرا کار بکنن نا۔ ما سمجھاں باز خوبصورتیں ڈسٹرکٹے جوڑ بی۔ تو ہر لحاظا زید و کاچراں چہ بگر درست، پکنک پوائنٹ، پلان، اے آ وغیرہ، چونکہ آف فراوانی ہے نا، کہ نہینگ کور ہے پدا۔ اے دس اولی کار ایش انت کہ مئے میسج دیانی ہر کے گوش دارگا، ایم پی ایز وغیرہ۔ اولی کار مکشن شی بکنن، کاریزاں بی بحال بکنن۔ کاریز باز ہیں۔ کاریز باز ہیں، اش بحال بکنن، خرچے ہیں پدا ہچ نہیں نا۔ سالے یک رندے راجکاری بی، آپ بغیر ڈیزل، بغیر جنریٹر، بغیر موٹر کسے تئی آپ کا سربرا زمین آباد کا۔ مطلب سیراب کا نا۔ مئے ایریا تقریباً قریب 200 250 کسے قسم کے نا ہستے ہیں، ورائٹی۔ آہا بہترین۔ بل چونکہ پیکنگ کا نزانا، چہ اے بزنس سے ہوتی ہے کچھ یہ نا۔ روڈ مارکیٹ ٹو کسے چے تے نا۔ تے روڈ ہنی ہستاں، کراچی ہے تو روئے یا کوئٹہ کائے۔ و دراہیں فروٹ بنت، دراہیں کشار بنت، ہرچی تو بوش ئے، اے ایریا توکا بنت، کہ زمین سور اگمانی، ہما چی گوشنتی، ایگریکلچر زبان ہے، زمین کہ آپ سربرا کے سورگ بی من زیرا در آتا۔ تو اے بہترین لوکیشن ہے، ہر حوالہ ہے، ہر چیز واسطہ آئیڈیل ایریا ہے نا، اے تحصیل تمپ، سوری، ڈسٹرکٹ تمپ مند نا۔ ہاں۔ باز جوان، جی شرپ دار اشکنوک و چاروکاں، ما گپ مجلس کنگا، تربت، ڈسٹرکٹ کیچ ء ساری ء اوار بوتگ، نوں الگیں جدائیں یک ڈسٹرکٹے تمپ جوڑ بوتگ کہ آئی توکا مند گون انت، گوں بالیچہ گون انت، گوں ناصر آباد، مختلف علاقہ، تو اے بابت ء ما گیشیں گپ جنیں۔ جابر جان، تو چے سرپد بے کہ اے حوالہ مھلوک ء فائدہ و لھتیں بی؟ و ایشی پشت ء اود ء خاص کر تعلیمی حوالہ ء چوڑیں تبدیلی کیت انت؟ پرچہ کہ نوں ڈسٹرکٹ ء توکا ایم پی اے ہوں ہستاں، نوں سے آں، شمئے امیدوار آں کہ وزیر آں، دو پارلیمانی سیکرٹری آں، یک ایم پی اے۔ تو عوام ء پریشر ء ڈیولپ بہ بی، دگہ سماجی و معاشی حوالہ چوڑیں ڈیولپمنٹ بوتگ؟ بچا، ظاہریں ڈسٹرکٹ کہ نوں جوڑ بوتا، پبلک ء واسطہ مستریں مطلب فائدہ ایش انت کہ آنی علاقہ یک ڈسٹرکٹے جوڑ بوتا، مطلب ایشی ء چی بازیں مسئلہ حل باں۔ باقی ایجوکیشن ء تو گپا بجنے، ساریا مرچاں خیر، پرائیویٹ ایجوکیشن مطلب ہمینچو زیادہ مطلب اب پریویل بوتا سوسائٹی توکا۔ ضروری نہیں کہ تو تمپے مردمے تو تمپا بوانے یا تربتا بروے، بلے کم از کم یک چوائسے مردم کے راستے ہیں کہ تمپے ساریا کالج بوتا، انٹر کالج بوتا، نوں ڈگری کالج ہے، مطلب یک حسابے ایکسیسے اودے پبلک ے واسطہ کہ آ انٹر یا گریجویشن مطلب ہما کالج ء کاں۔ اور باقی پولیٹیشنانی واسطہ مطلب یک حسابے نوں یک کمپٹیشنے آنی واسطہ، ڈسٹرکٹیں ظاہریں یکا ڈیلیور کاں و کار کاں ڈسٹرکٹ ء واسطہ، ظاہریں پبلک تو مرچاں ہمے چیز ء چاری کہ مطلب آ کار ڈیوٹی آ چاری کہ کس کار کاں ڈسٹرکٹ ء واسطہ، علاقہ ڈیولپمنٹ ء واسطہ، ہمے روڈ یعنی اسپیشلی انفراسٹرکچر، واجہ گپ دیما بریں، اسپیشلی کاریز سسٹم مطلب ہما زمانگ ء پوریں بلوچستان ء ہما کہ ایگریکلچر ایریا بوتگاں، لینڈ بوتگاں، اودا مطلب کاریز سسٹم بوتا، بلے مرچیگیں دور ء اے سلسلہ پوریں بلوچستان ء گوشیں بلکہ پوریں پاکستان ء ختم بوتا، بلے تمپ ڈسٹرکٹ ءَ تنیگتا تک انچو کہ واجہ گوشتگا کہ بالیچہ بگر کہن ہستاں بی اور آباداں بی لہتیگ۔ اور ایشان ایشی کہ ایشانی سرا کار کنگ لوٹی، اے نہیں کہ تمپا یا مکرانا، انچو کہ پٹ فیڈر کینال ہیں یا کہ نصیر آباد ڈویژن آ کہ اودا اسپیشلی انڈس ریور اچی، دریائے سندھ اچی آپ کے اور علاقہ زرخیز بی۔ ادے وتی جندے ہمے کہناں کہ ہما زمانگی کہناں، اے انگتا تک آباداں۔ انچو ناصر آباد بگر تا مندا تک برو، اے ایریا مطلب تنیگتا تک تو بچارے کہ ہما کہ مچ ہیں، ہما کہ نائے مطلب درچک ہیں، آ انگتا تک آباداں اور مطلب ڈیٹ ہما کہ ما گوشیں کجور، مطلب نا آ بی، مطلب ہرماگ آ بی انوں پوریں جو مکران اسپیشلی تربت ڈسٹرکٹ ایں، و مطلب ایشی کوالٹی، شریں کوالٹی اور ایشی بھی ہما کہ ٹائپس ایں، مطلب ایشی قسم ایں، یہ تقریباً 200 چہ گیش قسم ایں۔ اگاں ایشانی شریں وڑیا پیکنگ ببی، کولڈ اسٹوریج بنی اور مارکیٹ ایکسیس ببی، چیا کہ یک مستری امپورٹنسی ڈسٹرکٹ ایشی کہ آئی ءِ بارڈرز ڈائریکٹ ٹچ ایں ایرانی بارڈر، مطلب ہما ٹریڈ اگاں، بارڈر ٹریڈ اگاں تو بچارے ایشی تو لیگلائز بکنے، مطلب یک خود مختاریں سیلف سفیشنٹ ڈسٹرکٹ کی، جوڑ بوگے پوٹینشل است ایں ڈسٹرکٹ ءَ، صرف کار لوٹی۔ کار لوٹی۔ جی شرف داریں، گپ مجلس دیما روان انت تو ما واجہ ہوتی خان ءَ، واجہ جابر بلوچ ءَ تمپ ڈسٹرکٹ حوالہ گپ جنیں۔ دگہ ہوتی صاحب، انچیں ذہن ءِ توکا انچیں خاص کر ملا فاضل ءِ چہ شعر اگاں یاد ایں۔ منی ذہن ءَ ہست کہ من اے گپ ءَ جناں۔ ہاں۔ مئے ایریا لہتیں نامداریں شاعر بیتاں۔ ہاں۔ چلو مند ءَ فاضل قاسم، مرحوم غلام احمد ایں۔ ہاں۔ پل آباد ءَ کسے ملا اسماعیل ایں۔ ہاں۔ تمپ ءَ اشرف درہ ایں۔ ہاں۔ کہ ٹپتریں زہیروک ءِ مطلب خالق ایں نا اشرف درہ۔ ہاں۔ کہ زہیروک ءِ نام اشرف درہ۔ کجا ہے جاگہ؟ تمپے گئے۔ تمپے گئے۔ جی ہو، گچکی فیملی سے تعلق بیتا اشرف درہ۔ اشرف درہ، اوکے۔ یعنی ٹاپ سختریں کسے ٹپتریں زہیروک ہمائی ایں نا۔ ہاں۔ کہ چون چستی کا، چون جہلی کاری نا۔ دو چی ایں نا، گوشی کہ لیلڑو، لیلاڑو، لڑیو، لاڑو نا۔ وائے کہ آخرا۔ ہاں۔ یہ جہلا چست بیرو۔ دیگر گوشی لیلڑی، لیلاڑی، لڑی، لاڑی۔ واہ۔ وائی کہ نا، چے ہاں۔ یا کہتے اردو۔ یا کہ ہم شک چستی کا زہیروکا، دیگر کہ ہم شک زہیروکا ایر کاری نا۔ ہاں۔ یہ کسے معجز شانی اشرف درہ ایں۔ ہاں۔ آئی ءَ ہمے وتی دپا گوں وتی زبان ءَ جتگ ایں نا۔ ہاں۔ اور سازگراں زرتا ساز جوڑ کتا، نام اشتا اشرف درہ زہیروک۔ ہاں۔ ملا اسماعیل ایں پل آبادی۔ ہاں۔ ہاں، بلاہیں نامداریں کلاسیکل شاعری بیتا، ہنچو فاضل ایں۔ فاضل ایں ما خیر، ادا گوشتا لہتی۔ بلے فاضل۔ تمپ ءِ حوالہ علاقہ ءِ حساب آئی لہتیں شعر بوشی۔ شعر ہے، بلے آ شعرانی توک ءَ لہتیں لفظ یک شگان جنوکیں نا۔ ہاں، پر ونستے بگوشی۔ ملا فاضل ءِ شعر ایک۔ اور کہیں تھے، آئی جواب داتا مرستانی ءَ۔ داد کریم مرستانی نام ایں نا، ہاں۔ کریم۔ آئی بلا لہتی چو شگان پگان ارمانا شعران۔ بس جنہیں بگوشی۔ منا یاد نہیں۔ ہاں۔ آ شعر شعر۔ دگہ چیزی اگاں ملا فاضل یاد ہے پرچے فاضل مندے بارا۔ ٹوکروں کو قرباد یاد ہے۔ یعنی بگوش چیزی پرچے ہمائی بابت گپ بوگا۔ یکی وشیں کہ قاسم باز خوبصورتیں شعر ہے۔ قاسم، شعر نام ہے مرد نامرد شعر نا۔ ہاں۔ قاسم گوشی کہ شر و ہمیشہ کہ کردگار ءَ کار کتیں، چوٹہ و ریشی چہ نامرد ءَ زتیں۔ واہ۔ و ہندو رامی مسرور بروان ءَ چتیں۔ کہ شہرت و شمسار ءَ چہ می دیوان ءَ شتیں۔ تا پدی روچے آدمی ءَ عبرت کتیں نا۔ واہ۔ قاسم گوشی کہ نامرد ءَ اللہ تعالیٰ ءَ بعد مید بروت ریش پیر میں کتیں۔ ہاں۔ و ٹیکی ہم پیشانی کی بجتیں کہ مردم بزانتے کہ نامرد ایں نا۔ ہاں۔ دیمترا ہمے شعر کا گوشی کہ دنیا ءَ استین ایک بر سر مردان شزیت۔ ہاں۔ استین جمبر گوشن، ہاں۔ آبداریں جمبر گوشن۔ دنیا ءَ استین ایک بر سر مردان شزیت، یک ساعتے گونڈیں رگاں میں جنت